Sé k'a fan réve de pan. Celui qui a faim rêve de pain. Lésse vni la fan, te trovré bon le pan. Laisse venir la faim, tu trouveras bon le pain. L'apéti è le mèyeu dé kozni. L'appétit est le meilleur des cuisiniers. En mzin, on pèr l'apéti. En mangeant, on perd l'appétit. La fan baye bon go u gouta. La faim donne bon goût au dîner. Vintro pla truve to bon s'k'è dyin pla. Ventre plat trouve tout bon ce qui est dans le plat. On omo k'a fan é guéte pa la sosa. Un homme qui a faim ne regarde pas la sauce. Le premi morsé avalà è ni tro dou ni tro salà. Le premier morceau avalé n'est ni trop doux ni trop salé. Pindin k'on prèze, on pèr sa béka. Pendant qu'on parle, on perd sa bouchée. Le vintro péze kan il è wéd. Le ventre pèse quand il est vide. Jamé l'afanà fa tro kwèr son pan. Jamais l'affamé ne fait trop cuire son pain. Pan mzà è vite oblà. Pain mangé est vite oublié.